Hih itna ah pen a thupi mahmah. Hih itna pen i let kip kei leh, nisimin i nosuahsak kei leh, a nosuah kei a leh ama luilui in a kiam ahihnate i phawk ding ahi hi. In tua pen i kepna dingin ah i kizop det ding, khat le khat i kiho det ding thupi ahi hi. Hello, vekhem in ah, a nuam nipha, a nuam hunpha ci-in a thak in ah muak kik nuam ngei uh. Pasian in ah hih bang hunpha ngahsak in ah, Topa min phatsak zel in ah, nisim khat a za hong kipan thak sik ahih manin ah Topa min i phat a, Topa min a tawntung le a tawntung in thang tawntung den ta hen. Amen. Tuni June kha ni 3, 2026, tuni i nisim khat a za ding a thulu in ah bang hiam cih leh, itna bulpi cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho in i vekhem in ah sim khawm ni maw. Mangmuhna Kilakna a lian 2, a neu 4. Ahi zongin note ka hong mawhsakna khat om a, tua in a masa lai-a kei na hong it bang un tu-in na hong it nawn kei uh hi. I Lai Siangtho simna tungtawn bek Pasian in mimal kim ta nai ciat in thupha buaksuk ta hen. Amen. I thugen nai pai ma in ah, hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah, nisimin ah a tha la khawm ni ci-in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. In tuni in ah hih i kikup dingin ah itna bulpi cih thulu ahi hi. In itna cih ciangin ah hih lawm kingaite bang hi leh, kingaih cil tung khawng, kingai mahmah, kihoho ci mai ni ei, lai khawng kikhakkhak in ah, in hong sawtsawt ciang a, midangte khawng tawh muangmawh zel in, khat veve ciang numeite lam bang hi pah leh, nong, kei nong ngai mah hiam ci pen ah amau lam pan ah a dongdong thei uh ahi ve. In tua ah amaute khat le khat a ki-itna uh a kiam lohna dingin ah, tua bang in ah, nang hong ngai ing, ken hong ngai ing ci pen ah a kigengen, a kigengen uh ahihnate kimu thei in. Bang hang tua bang kigen uh hiam cih leh, amau i itna kiamsak nuam lo in ah, a itna uh kipsak nuam in mah, tua bang in ah a kigen in ah a kidong uh ahihnate, i telsa hi. In hih itna ah pen a thupi mahmah. Hih itna pen i let kip kei leh, nisimin i nosuahsak kei leh, a nosuah kei a leh ama luilui in a kiam ahihnate i phawk ding ahi hi. In tua pen i kepna dingin ah i kizop det ding, khat le khat i kiho det ding thupi ahihnate zong, tua, hih numei le pasal, nungak tangval kingaihna tawh kizawitawi in ah gen nuam hi hang. In hih Topa le mihingte ki-itna zong eite in ah i kizopsak ding, a set way i omsak det ding ahi hi. Tua hi kei leh i itna, i ki-itna pen hong kiam, hong kiam, hong kiam suksuk ahi hi. In Pasian ta hi ing, Pasian hotkhiatna ngah hi ing ci-in ah, khamuang in ah, hehpihna nuai-ah i lungkim a, i mawk om ding hi lo hi. Hehpihna nuai-ah ei deihna bangin kalsuan in ah, ei deih bang ut bangin ah gamta in, ei ut bangin ah i pumpi kem lo in ah, sasiang, sasiang lo, a siang lo nate mawk nek, mite i mawh theih hi lo hi. Hehpihna nuai-ah, hehpihna khut sungah om ahih manin ah, hehpihna tawh hong tanpa in bangci pen hong nungtasak nuam hiam cih i kan ding ahi hi. Hehpihna nuai-ah Topa in, kei na hong it uh leh ka thupiakte zui un, John 14, a neu nga sawm ci-in ah, tua thupiakte in bang hiam? Thukham sawmte hi a, thukham sawm Topa Jesuh in phiat lo hi cih zong i phawk ding ahi hi. Topa in ah, kei nong it leh ka thupiakte zui in ci ahih manin ah, Topa Jesuh um ing, amah muang ing, Honpa Gumpa in sang ing na kici a leh ama thupiakte na zuih ding a, a thupiak ah thukham sawmte hi a, James sungah i et ciangin, gamtatna om lo upna in a si hi cih James a lian 2:17 ah a cih mah bangin ah, tua gamtatna, Topa Jesuh i upna pen gamtatna tawh i lah ding ahi hi. Tua gamtatna ah James sung mah ah bang na ci hiam cih leh, thukham a dangte zui-in khat na khial a leh a vek khempeuh na khial mah tawh na, a kibang na hi hi a cih mah bangin ah, tua thukham sawmte eite in i zuih ding ahi hi. Thukham tawh hotkhiatna ngah maw leh, hi lo hi. Thukham, hotkhiatna ngah mite in ah, tua thukham sungah a nungta hi zaw ahi hi. In sangsia khat ahih leh, in sangsia hih sangpuan a silhna hangin ah sangsia a sem hi lo in ah, sangsia ahih manin ah sangpuan a silh ahihnate i phawk ding ahi hi. Cihnopna, hotkhiatna ngah mi, hotkhiatna ngah nadingin ah thukham zui hi lo in ah, hotkhiatna ngah mite in a gamtat zia dingin ah thukham a zui ahihnate i phawk ding, tua a teltakin i phawk ding ahi hi. Hih, Pasian ta, Pasian ta ci bangin ah ei kei i kiphatsak loh ding a, Topa i hong thupiakte i zui mah hiam cih i kisittel ding in ah tuni-in ah kizawn nuam hi hang. In, hi takah i sanggamte i it zawh kei leh zong eite i kampi bek ahi, i sanggamte, mi, i naihuai a omte it loin Topa ka it hi bang i cih ciangin ah zuau khem hi ci-in ah Lai Siangtho in zong na gen ahi. In, tua ahih manin ah i sanggam i kim i pam a om mite i it theih ding in ah tuni-in ah kizawn nuam hi hang. Hih Lai Siangtho in ah, a masa lai-a kei nong itna bangun tu-in hong it nawn kei uh hi ci-in ah hong gen hi. Itna kiam hi ci ahi hi. Hi-in ah i gen mah bangin ah amah tawh i kizopna, nisimin i nosuah kei a leh a kiam i cih mah bangin ah tua i nosuahsak ding tuni-in ah a kiphawk thaksak nuam hi hang. Topa in ah eite hong mawhsak hi. Amah i itna i khansakna ding in ah amah tawh kizom thak ni, kal thak suan ni, amah deih bang nungta kal suan ni ci-in ah a kizawn nuam hi hang. Itna bulpi Topa tungah a kinga in ah amah tawh nisim kizom ni ci-in ah a kizawn nuam hi hang. Mimal kim bek Pasian a thak in thupha hong buaksuk ta hen. Amen.